Dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ถ้าได้สวดมนต์โวยไปหน่อยจ้าเนาะ มีเวลาเพียงชั่วโมงเดียวนะโยมเนาะ เนาะ เพราะว่า 4 โมงก็เปิ้นจะเอารถมาฮับนี่นะ ถ้าแสงไฟแสงรถขึ้นมา ตุ๊ลุงก็จ๋ำเป๋นต้องยั้ง ที่จริงนี่สะดองผ้าไว้แล้วหมดอะ เดี๋ยวนะเกมพร้อมนะ เกมผ้าปก เกมหยังไว้เรียบร้อย แล้วก็เอาออกไปก็ปิดไฟปิดฟืน ล็อกประตูก็ไปเนาะ เปิดหูเปิดตา บางพ่องเปิ้นก่ำลังตื่นมาเจ๊า "โห ตุ๊ ข้อยจะไปไหนน่ะ" "ก็พวกกับอำเภอสบเมยบ่กะ เปิ้นจะไปตานผ้าป่า ในนามของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะ จะไปตอดผ้าป่าที่อำเภอสบเมย" เดี๋ยวก่อนเนอะ เอิ้นเอ่ยสถานีก่อนเนอะ เดี๋ยวจะลืมได้หมดเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุที่เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮา ลิงก์สัญญาณไปถึงบ้านถึงจอง ตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง แต่วันนี้ตึก 4 โมงเนอะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ฟังอาจารย์พระครูเปิ้นจะเอา เทปธรรมะใส่ หรือว่าจะจัดด้วยต่างจ๊ะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมเนอะ วัดฝายหิน ตำบลสุเตป FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ พี่น้องในองคโลกในเมืองก็ฟังกันแต่เจ๊าละ ตั้งแต่เพ็งมาละ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงปอเจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปีเจริญ โชติธัมโม ตุ๊ปีอมรเทพ อุปสันโตเนอะ แม่อาย ไชยปราการ ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงงัว ตำบลน้ำบ่อโลง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยคุณรุจิ เงาคำ รุจิสมบัติ เงาคำเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส ลิงก์สัญญาณไปโซนใต้ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากวัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาธรรมหลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงปอใหญ่เนอะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม แล้วขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโดยนะครับเนอะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเดียวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านโจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ได้ขอบคุณสถานีวิทยุ เพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ อาร์ เรดิโอ เน็ตเวิร์ก FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ อาร์ เรดิโอ เน็ตเวิร์กเนาะ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ ก ฟผ. แม่เมาะ ลำปางเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะ วัดบุญญาวาสวิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ แล้วก็ขอบคุณสถานีน่านฟ้าเรดิโอโดยเนาะ อ้าว ขอบคุณสถานีไปแล้ว ศรัทธาญาติโยม เนาะ วันนี้มาปบมาปะกันเป๋นวันเสาร์เนอะ วันเสาร์ตี้ 19 ของเดือนพฤศจิกายน 2565 มานี่แล้วเนาะ วันนี้จะเดินตางไกล ปี้น้องเมืองฝาง ปี้น้องตังแม่อาย อันปูนแถมเนาะ เวียงป่าเป้านี่ก็เดินตางมาตั้งไข่เถิงแล้วก้าเนาะ เปิ้นออกมาตั้งเมื่อตี๋ 1 เตียงปายก้า อาจจะมาขอนมาต่อมมาฮอมจุกั๋นอยู่ตี้วัดปากตางเจริญเนาะ เดินตางแคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกั๋นหมดเน้อ ก่อนตี้จะเดินตางนั้นตุ๊ลุงก็จะได้สวดโมหปริตรพญานกยูงทองกั๋นเน้อ เดินตางแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับเนาะ อุเทตะยัญจักขุมา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ ทิวะสัง เย พราหมะณา เวทะ คุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร จะระติ เอสะนา อะเป ตะยัญจักขุมา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ รัตติง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร วาสะมะกัปปะยีติ โมระปะริตตัง สาธุ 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 แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกั๋นทุกขบวนเน้อ อันนี้เป๋นอันสวดพญานกยูงทองเนาะ เดินตางไปตางใดก็ดี ขอแคล้วคลาดปลอดภัยเน้อ วันนี้ขบวนเฮาจะไปกิ๋นไปตานเนาะ ปู้นอำเภอสบเมยนะ วัดแม่ลามาลง แม่ลามาลง จะไปนอนคืนหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยม ก็ปากั๋นฟังก๋านถ่ายทอดเสียงจากปู้น ตี้งานปู้นมาเนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นมีเครื่องถ่าย ก็ตังตุ๊ปีหนุ่มเขาก็ไป วัดฝายหินก็ไปรถตู้นะ ถ้าว่าตุ๊ปีหนุ่มเขาไปนี่หันเถิงภาพเถิงเสียงออกเนาะ ฟังกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ต๋ามปกติวันเสาร์นี่ตุ๊ลุงก็จะอันมีกิจกรรม แต่วันนี้ยกเลิกกั๋นเนาะ เอาไว้ยกยอดไว้เสาร์หน้า วันนี้จะไปตางหน้าเนาะ ได้สวดอันนั้นเฮ เปิ้นเรียกว่าสวด พญานกยูงทองกั๋นไปนะ ต๋ามปกติวันนี้ก็ปู้นเน้อ ตี้วัดแพะโป่งเน้อ วัดปอนั้นอ้ายเขาปู้นนะ ปู่หลวงนิกร คำลือเกียรติ คำลือเกียรติ เปิ้นก็มีก๋านมีงานตัดหวายลูกนิมิตวันนี้นะ แต่ว่านี่ปิ๊กเจ๊าหน่อยนึง ขอบคุณตังไอ้แดงมาสูงเนาะ ตุ๊ปียืน ตุ๊ปีบุญยืนมาสูง เพราะว่าแลงมานี่ก็เปิ้นไข้ห่างหายไป ก็เปิ้นก็ไปอาบน้ำอาบเนาะ จะมาแถมนี้กะ ตุ๊ลุงก็เลยปิ๊กมาให้ก่อน เปิ้นจะมีก๋านตัดหวายลูกนิมิตวันนี้เน้อ ตี้วัดแพะโป่งนะ ตำบลเหล่ายาว ก็เสียดายโยมเก่า โอ้ ตุ๊เจ้ามีเป๋นร้อยปู้นเน้อ ศรัทธา เปิ้นจะมากั๋นวันนี้นะ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน จักได้เป๋นเมตตาธรรมมาเป๋นประธานเนาะ ไปนอกก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน แล้วก็พร้อมด้วยคณะศรัทธาหลวงหลาย เปิ้นจัดจะดี วัดเปิ้นกว้าง ขอบคุณตุ๊ปี บอลด้วยเนอะ หรือว่าท่านอาจารย์พงศพัฒน์ ท่านรักษาการเจ้าอาวาสเนาะ ถวายการต้อนรับตุ๊ลุงเป๋นอย่างดี ตุ๊ปีบุญยืนด้วยเนอะ ตุ๊ปีโอมด้วย ก็ไปช่วยกันฮะนะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ไป ก็ปอนั้นศีลน่ะนะ โฆษกตังเสียงกองหลวง เปิ้นก็ไปเป๋นพิธีกรน่ะ ศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็มีหยังนักนะ ตุ๊ลุงจะอ่านรายจื่อสัก 3-4 ใบกั๋นเนอะ แต่ว่านี่ปะปี้น้องตังทุ่งโป่งก็มี แพะโป่งก็มี แม่สมบูรณ์ ตาออด บ้านทุ่งโป่ง ทำบุญอุทิศผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปหนึ่งซอง ปิ้นกั๋นเตดตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะ แม่สมบูรณ์ฟังกั๋นอยู่ก่อ แม่ แม่นงไว สิทธิการ อันนี้บ้านทุ่งโป่งเหมือนกันเนอะ กันเตดตุ๊ลุงยองตานหาเจ้ากรรมนายเวรเนาะ มีแม่ลาวัน สิทธิตัน ก็ฮอมกันนำกาไฟแพะโป่ง อันนี้แพะโป่งเด้อ เจ้านั้นทุ่งโป่งนะ ทุ่งโป่งก็ตำบลเหล่ายาว แพะโป่งก็ตำบลเหล่ายาวเด้อ ศรัทธาเด้อ แล้วก็ทุ่งโป่งมีหลายตี เวียงป่าเป้าก็มี ละปูนก็มีเนาะ ศรีพันธ์ ชนันชนะ อันนี้ก็อยู่บ้านแพะโป่ง ร่วมทำบุญแถมหนึ่งซอง แล้วก็มีแม่หลวง แม่หลวงอยู่เนี่ย ชัยลังกา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเนอะ อ๋อ แม่หลวงเลี้ยว แม่หลวงเลี้ยว ชัยลังกาเนี่ย อายุเปิ้น 80 ปลาย แม่ฟังทุกวันนะตุ๊ เดี๋ยวนี้ฟังอาจารย์แพะโป่งเนอะ ร่วมทำบุญ ก็ขออนุโมทนา เปิ้นฟังกันหลาย แต่ว่าเปิ้นบ่โทรมาได้นะ ตำปุนนะ ก็ต้องขอขอบคุณเด้อ กับศรัทธานาบุญ ที่เปิ้นฟังกัน ก็มีศรัทธาที่เปิ้นโทรมาแล้วเปิ้นฟังกันก็นักก็หลายเนาะ รายการของเฮานี่ก็บริการประชาชน ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้ฝากงานประกาศมา ก็เอาไว้พุกวันฮือกันเนาะ ก็ประกาศข่าวสารงานบุญแถมกำหนึ่ง โดยเฉพาะก็วันนี้ก็มีที่วัดป่าปานด้วยเนอะ วันนี้นะ วันเสาร์วันนี้นะ 19 วันนี้เนอะ ที่ครูบาแดง หรือว่าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ เปิ้นจะมีงานตานเสนาสนะวันนี้ในเวลา 9 โมง เปิ้นก็ฝากเชิญชวนพี่น้องศรัทธาไปทำบุญด้วยกัน ครูบาแดง หรือว่าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ เปิ้นปิ้นเจ้าอาวาสวัดแม่ฮ่องไคร้ ดูแลสำนักที่พักสงฆ์แถมสี่ตีกันเนอะ สี่วัดก่อนดู เปิ้นจะตานเสนาสนะวันนี้เนาะ แล้วก็วัดแพะโป่งด้วยเอกอะ เพราะว่าตุลุงเขาก็จะไปตานผ้าป่าที่ชนบทปุ้น บุนดอยปุ้น โอ้ย ตุลุงก็บ่เคยไป จะปิ้นจะได้ก็จะไป กันนะวันนี้นะ ปิ้นขบวนเนาะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เลยงดกิจกรรมไว้ก่อน เพราะว่าจะไปกันตั้งหนาเนาะ ก็มีสังสดาญาติโยม เดี๋ยวจะไปจุไปรวมกันที่วัดปากตางเจริญนะ อาจจะวันนี้ก็จะบ่มีอันธรรมะธรรมโมหยังเตื้อเด้อ ศรัทธาเด้อ โดยเฉพาะก็ว่า ตุลุงก็จะผอแสงไฟรถ ถ้าเปิ้นส่องขึ้นมาที่หน้า อันผากตุลุงนี่นะ รถขึ้นมาขึ้นลุงหันหมดอะ อันไฟรถจะส่อง ตุลุงก็จะหยอบยั้งนะ หยอบยั้งแล้วก็จะปิดสถานี แล้วก็ตัดสัญญาณไปที่วัดปากตางเจริญ นะ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นว่า ถ้าว่า 4 โมงก็ปิดสถานีตำบลเลยนะ เอาแสงไฟรถไว้แต่เนาะ ตึงสะดองผ้าไว้เรียบร้อยนะ เกมพร้อมโดเดี๋ยวนี้นะ เอาตุปีหวังว่าถ้าเปิ้นขึ้นมาตุลุงก็หยอบยั้ง แล้วก็เดินทาง กันต่อไปด้วยความปลอดภัยเนาะ หลวงพ่อก็ไป แล้วก็คุณมานอนวัด ตึงพระใหญ่ พระหลวงนะ พระโขง แล้วก็ศรัทธามานอนเฝ้าวัดด้วย ไปนอนปูนคืนนึงเนาะ ฝากวัดไว้กับศรัทธา กับเณร แล้วก็วันฮือก็ปิกมาละ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุลุงก็ได้ โอ้ เปิดโทรศัพท์ก่อนเน้อ ศรัทธาเน้อ วันนี้นี่มีหยังนักแต่ว่าเด้อ ก็จะตักตังไลน์สักหน่อย แล้วก็จะเปิดสายจนรอแสงรถส่องหน้าผากตุลุง เดี๋ยวก่อนเนอะ ก็ชมรมสกาย โอ้ กำลังเข้ามากันดู ชมรมสกาย 75 ตัวเนอะ แม่พันธุ์ทวันนะป่าไม้แดง วัดมณฑาทิพย์ นี่ก็ทักเข้ามาทางไลน์ แม่ครูทองคำ ที่วงคำ จากเสาหินสีโบบาน นากร นิกรชัยน้อย จากหนองล่อง โอ้ เปิ้นโทรมาไม่ได้รับสายหรอ โทรมาทางไลน์ แล้วก็ดอยน้อยพัฒนา หนองหานสันทราย แล้วก็แม่อารี แม่อารีนี่เปิ้นอยู่ปุ้น ตุ่นเปา สันกำแพงเนาะ เดินทางปลอดภัยเนอะตุลุงเนอะ ขอบคุณเนอะ ยงยุทธมณีวัน อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นเนอะ ลำปางปุ้นเนอะ เดินทางปลอดภัยเนอะ อีนะ ตักตังไลน์ บ่มีหลายวันนี้ มีได้อะ เมื่อว่ามันมีหลายเนาะ ก็บ่ปิ้นหยัง ตุ๊ลุงก็จะเปิดสาย ลุกกันแล้วกา ใผเกมพร้อมพองเอ้ยนะ เกมพร้อมกันแล้วบ่ เอ้ย ก็ตุ๊ลุงก็เปิดสายศรัทธาได้โทรเข้ามา เป็นกรณีพิเศษนะวันนี้นะ มีเตรียมน้ำเตรียมทำหยังสักอย่างอ่ะเนาะ ปันปอนอวยปอนกันก็เอาแล้วเนาะ ตักทายกันมาตางสาโทรศัพท์กันไป ลำพองก็กำลังตื่นมา ตุ๊ลุงยังเปิดสายเจ้า พอมีเวลาเพียงชั่วโมงเดียว ก็เดี๋ยวก็เปิ้นมา เฮาก็จะได้ปิดสถานีกันต่อไป เนาะ อ้าว ตื่นกันมาแล้วบ่ 089-955-6506 อวยปอนอย่างเดียววันนี้ เจริญปอน เจ้า ป้าน้อยกาดนัดเนอะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะเจ้า ยายน้อยอนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้า ยายน้อยกาดนัดเนาะ ขอบคุณนะแม่เนอะ ยายน้อยกาดนัดเนาะ อ้าว เจริญปอน นมัสการค่ะตุ๊ลุง เดินทางปลอดภัยเนอะ โมทนาบุญเตอะค่ะ ดอยน้อยพัฒนาเนาะ จ้า โอ้ ดอยน้อยพัฒนา เจริญปอน ขอบคุณเนอะ เดินทางปลอดภัยทุกขบวนนะคะ นมัสการค่ะ อนุโมทนา สาธุ สาธุเจ้า อ้าว สายต่อไป เจริญปอน นมัสการครับ หลวงพ่อกฤษอวยพรให้ลูกหลานหน่อย วันนี้วิ่งรอบแล้วครับอาจารย์ ฮะ วันนี้วิ่งรอบเลย หยุดเลยวันเนี้ย ดีละ ดีละ ปางโม่ ปางโม่เนาะ นมัสการครับ ไหว้สาครับ วิ่งรอบอะไรไม่รู้นี่ เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ แม่บุญพินเนาะ ตื่นก่อนตี 3 แล้วเนอะ แม่บุญพิน อำพด เดินทางปลอดภัยนะตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ สาธุ สายต่อไป เจริญปอน เจ้า พระเจ้าตุ๊ลุง แม่สมภัทรเนาะ เจ้า หวังไหว้พระโดยตุ๊ลุงละ ได้สวดมนต์นั่นแหละกันเนาะ เจ้า ขอเดินทางปลอดภัยนะเจ้า โอ้ ขอบคุณเนอะ เจ้า สาธุ ขอบพระคุณเจ้า อนุโมทนา เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ พี่อ้ายใต้โฮสต์ จอมยุทธสองแผ่นดิน อนุโมทนาบุญด้วยเนอะ เพราะวันนี้ก็เป็นวันเกิดตัว วันนี้ก็จะได้ไปทำบุญวันเกิด โอ้ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะ อ้ายเนอะ ขอบคุณครับ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีชัยตลอดปีตลอดไปเนอะ สาธุ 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 ขอให้ตุ๊ลุงเดินทางด้วยความสวัสดิภาพเหมือนกันเนอะ อนุโมทนาบุญด้วยเนอะตุ๊ลุงเนอะ โอ้ วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีกับที่โทรติดนะเนาะ ปันโปะ ปันโจคอวยชัยให้แล้วเนอะ อ้ายเนอะ ครับ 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 ไหว้สา ไหว้สา พี่อ้ายจอมยุทธเนอะ จอมยุทธสองแผ่นดิน อยู่ล่ามจ้างนี่นะ ละปูนนี่นี่ อยู่ตำบลนั่นนี่กะ สาธุ เจริญปอน เจ้า ลำปางเหรอเจ้าเนอะ โอ้ ลำปางเนาะ อนุโมทนาเนอะ อนุโมทนาตัวเนอะ สาธุ เดินทางปลอดภัยสวัสดิภาพเนอะ เจริญปอน เจริญปอน เดินทางปลอดภัยเด้อเจ้า แม่เหลียวอ่ะ เด้อตุ๊ลุง แม่เหลียว แม่เหลียวเจ้า แม่เหลียวโข่งเปา เจ้า อนุโมทนาบุญเด้อเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า โข่งเปาก็มาแล้ว เอ้า ป้อบุญตัน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง ป้อบุญตัน ลุงได้ไปวันนี้แล้วเนาะ ป่าไร่ วันนี้ตุ๊ลุงเนอะ เดินทางปลอดภัยเนอะ โอ้ ขอบคุณนะปอนเนอะ ท่านเอ๋ย เดี๋ยวไปขึ้นบ้านใหม่แล้ววันนี้ ไปปิ้นหยังก่อนะ มันก็มีหอมตางไป ของไผของมัน ขึ้นบ้านใหม่ ไปหยังแหละ ตันใดก็บุญนั่นน่ะเนอะ ครับ สามยอด สาธุ ไหว้สาธุ อนุโมทนา ป้อบุญตันป่าไร่เนอะ 60 ผู้ใหญ่ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า แม่คำแดงคงมี เมืองฝางเจ้า ขอตุ๊ลุงเดินทางโดยสวัสดิภาพ เจริญปอน เจ้า อนุโมทนา เจริญปอน เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง เสียงเบาไปแม่ อยู่ไหน เจ้า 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 อ๋อ แม่นิวเนาะ เดินทางปลอดภัยนะเจ้า แม่นิว แม่แหลง สุขภาพแข็งแรงเนอะ แม่อาย สาธุ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เอาบุญมาฝากกัน เจริญปอน เจ้ากราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ขอตุ๊ลุงเดินทางปลอดภัย แล้วอนุโมทนาบุญด้วยเด้อเจ้า แม่สุแก้ว ศิลาพร สิเตี้ย แม่ห้องละปูนเด้อเจ้า โอ้ ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า โอ้ เวลาจะหลายอยู่เนอะ เอาแสงรถว่าเนาะ เอาไฟรถว่า เจริญปอน กราบนมัสการเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แทดกันมาเนี่ย นี่ก็สุกแก้วเหมือนกันเนอะ ศรีโพธารามเนาะ เดินทางปลอดภัยนะเจ้า ศรีโพ เอาบุญมาฝากเลยนะเจ้า สาธุ สาธุเนอะ เจ้า 089-955-6506 แม่เพ็ญว่าไปเลย เจ้า แสงไฟสว่างตา แต่ธรรมะสว่างใจ สว่างตาและแสงไฟ สว่างใจและแสงธรรมเจ้า ตุ๊ลุงเดินทางให้ปลอดภัยเด้อตุ๊ลุงเด้อ ทุกขบวนเนาะ รถทุกขบวนเจ้า รถทุกวันเลยเด้อ ไปมาให้ปลอดภัยกู้สิ่งกู้อย่างเจ้า โอ้ อนุโมทนาแม่เพ็ญเด้อ เจ้า ชัดเจนเจ้า กำลังใจเจ้า ไว้ใจเจ้า สะพานบุญ สะพานบุญ คนสู้ชีวิต เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง นี่ตั้งได้ไหม แม่ไข่แก้ววงคำเจ้า อยู่เป็นลาวยัน แม่ไข่แก้วเนาะ เอาสะพายตุ๊ลุงมาได้ ขออนุโมทนาเนอะ ขอ เดินทางปลอดภัยเนอะ อีกอะเนาะ เจ้า ผู้ตรงเดินทางปลอดภัยทั้งขาไปขากลับนะเจ้า โอ้ ยินดีหลายๆ เนอะ แม่ไข่แก้วเนอะ สาธุ สาธุเจ้า หมู่เก้าห้า ตำบลนครเจดีย์นะ เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้วแม่ แม่อุ่นเรือนเนอะ ฮะ แม่อุ่นเรือนนะ แม่อุ่นเรือนจากห้องอันหลวงตำบลนะ แม่ อนุโมทนาด้วยเนอะ เดี๋ยว แม่อุ่นเรือนอยู่บ้านไหน จะไปที่ไหนก็ จะไปที่ไหนก็ อยู่บ้านไหนก็ เดี๋ยวนะ บ้านมอน่ะ ฮะ เจ้า แม่อุ่นเรือนนะ แม่อยู่บ้านไหน ขออนุโมทนาเนอะ โอ้ เป็นหยังเนอะ บุญฮักษาแม่เนอะ เจ้า สาธุ สาธุ แม่อุ่นเรือน ถามว่าอยู่บ้านไหน เปิ้นได้ยิน เจริญปอน ไหว้สาครับ โอ้ เดินทางปลอดภัย ปอนนั้น ปอนนั้น ปานเนอะ อันนี้ก็ โอ้ย อินมาก ครับ ทาบันทาดอนใจ ทาซบเซา เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โยมพรเนาะ เจ้า ขอตุ๊ลุงเดินทางโดยปลอดภัยเจ้า ปาเซา ปาเซา เจ้า กราบไหว้สาเจ้า อุโมงค์ เจริญปอน ขอบคุณนะโยมเนอะ สาธุ เอา เข้ามาแถม 089-955-6506 โธ่ กำเดียวมันได้เลย 18 สายแล้วดู มันเปิดสายหนักในตุ๊ลุงอะ เอกอะเนาะ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะเนาะ รอรถเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะเจ้า แม่สายทอง เจ้า อนุโมทนาบุญด้วยเนอะ เดินทางปลอดภัยนะเจ้า ห้วยกานเนาะ ตัวแทนพี่น้องห้วยกานนะ สาธุ วันนี้อันสวรรค์เนี่ยเนาะ มันฝังรุ่นอยู่นี่แหละ นั่นก็แพร่ปงอะ โต๊ะคนหลายบ่ โต๊ะโครงการนี่มีวันค่ำ อ่านที่ลงมาก็แต่ว่า ไปถึงสองวันแล้วเหรอ อ๋อ วันนี้วันแตก เปิดได้ไป ลูกสาวไป สาธุ อนุโมทนา เจ้า วันเนี้ยเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ทิม แม่ทิมป่าแดด เจ้า เดินทางกี่โมงเจ้า ทั้งขาไปขากลับ อยู่ดีมีสุขเนอะแม่เนอะ แม่ทิมป่าแดดดอนใจ เจริญปอน สวัสดีเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า ฟังอยู่ ติดตามอยู่เนอะ ฟังอยู่ที่ไหน ขอเด ินทางปลอดภัยเนอะเจ้า อยู่ที่ไหนแม่ ดอยสะเก็ดเจ้า แม่หยัง เจ้า แม่หยัง หลานเจ้า แม่ศรีวิไลเจ้า แม่ศรีวิไล เจ้า ดอยสะเก็ดเนาะ ขอเดินทางปลอดภัยเนอะเจ้า โอ้ ยินดีอะ เจ้า พาไปห ลานเจ้า ไปหลานนี่ เจ้า โอเค สาธุ เจ้า ป่าลาน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง รายงานตัวเลย นั่นแม่ตาไหน โอ้ แม่ตาเนาะ วันนั้นฝากปัจจัย หาไปอย่างนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่เด้อ เด ินทางปลอดภัยเด ้อ สาธุ เจริญปอน อันนี้แจ้ห่มก็มาแล้วเนาะ คุณอยู่ก็มีชัย คุณไปก็มีโชคมีลาภเนาะ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัย เปิ้นก็จะมีกิจกรรม จะสวดมนต์กัน เทศน์น้ำเทศน์ธรรม แผ่บุญกุศลมาหื้อ พี่น้องเฮา ตึงหมดตึงหลงตึงหลายเนอะ ให้อยู่ดีมีชัยเหมือนกันหมด กู้หัวโตคุณนะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อบุญธรรมมา ไอ้เหงื่อจำเสียงได้ก็ จำได้ จ้ะ ป้อบุญธรรม วันนี้อดบ่ได้แล้วนะเว้ย ไปด้วยกัน ลุง ไปนะลุง โอ้ ลุงจะไปอันเนี่ย แม่ฮ่องสอนกันนะ แม่ฮ่องสอน แม่ ฮ่องสอน เอา ขออนุโมทนาบุญกับตุ๊ลุงเน่ แม่นะ ขอปลอดภัยในการเดินทางนะตุ๊ลุง โอ้ ยินดีครับป้อหลายๆ ไปพร้อมกันเนาะ ติดตามนะ เปิ้นเป๋นจารย์ตี้เจ็ดลิ้นนะ ฟังกู้ศีลน่ะ วันนี้ยังปออดบ่ได้นะ เดี๋ยว นั่นก็ ฟังตุ๊ลุงกะ นั่นก็ ตู้ก็ฟัง ลักฟัง วันนี้ ปอเหมือนกันน่ะ ตอนตี้เปิ้นเป๋นจารย์ตี้เจ็ดลิ้นนะ ฟังกู้เถอะ ครับ วันศีล ครับ โมทนา โมทนาสาธุเนาะ สาธุ ลุงเนาะ ขอบคุณ ตุ๊ลุงก็เป็นสะพานบุญทางญาติธรรมนะตุ๊ลุงเนอะ เนาะ นั่นก็ เอาเต็มที่เถอะตุ๊ลุงเอ้ยเนาะ ครับ ผู้ชมนะ โยมปออนุโมทนาบุญโตยเนอะ โอ้ ขอบคุณ สาธุ ป้อบุญธรรมเนอะ สาธุ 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 กราบนมัสการนะครับ ป้อบุญธรรมชัยกาดเด้อ หมู่เปิงนะ เปิ้นก็ซุมฟังตุ๊ลุงเหมือนกันนะ แต่เปิ้นบ่ลำโทร วันนี้อดบ่ได้เอ้ยโล เจริญปอน ธรรมไปจ้าตุ๊ลุง ตังใดจ๊ะ อ๋อ โยมแม่สุมา โอ้ แม่หลวงสุมา หมดเดินทางปลอดภัยเนอะ ลังกาพิณ อนุโมทนาสาธุด้วยนะเจ้า โอ้ ยินดีอ่ะ ยินดีแม่เอ้ย เอากลับไปจ้านะเจ้า สาธุ แม่หลวงสุมา ลังกาพิณ เปิ้นอยู่ปุ้น ป่าห่าปุ้นเด้อ ตำบลเมืองจี วันนั้นก็น้อยหนานทหารเก่าก็โทรมาดู เฝ้าไข้อยู่นี่ดู ลำได้โทร เปิ้นก็โทรมาหลังไมค์ น้อยหนานทหารปอเล้งแดง หรือว่าปอลงแดง ปุ้นป่าห่าปุ้น เอิ้นไปตางป้อมะลิเขา แม่บัวโรยเขาก็สบายกันดีเนาะ แม่สมจิตเขาก็นี่ หลายๆ ท่านน่ะ ไปตางเมืองจีก็ แม่ครูลาวัลย์เขาเนี่ย ฟังกันหลายตางปุ้นก็เนาะ พดไปตางเมืองจีหลวง เมืองจีใหม่ พดไป ตางปุ้น ตาจักปุ้นก็ฟังอ่ะนะ ตาจัก เอาเฮ็ดตาอีกก่อนหมอสถา มีอยู่ก็ ถ้ามีก็จะหยอบ อย่างก็จะแตดสัญญาณไปที่วัดปากตางเจริญกันต่อไป ตุ๊ลุงก็ ความจริงก็เกมได้เกมโตแล้วเรียบร้อย โทรกำเดียวได้ 24 สาย แม่น้อยกาดนัด ดอยน้อยพัฒนา เดี๋ยวกันเด้อ ที่ดูไปเนาะ อ้าว เจริญปอน เจ้า ไหว้สาจ้าตุ๊ลุง แม่อยู่ตังใด แม่อยู่ แม่นนท์ป่าแดดเจ้า โอ้ แม่นนท์ เจ้า แม่นนท์ อนุโมทนาบุญกับเจ้า เดินทางปลอดภัยนะเจ้า แม่นนท์ป่าแดด วันนี้ไม่ได้ไปด้วยกันเด้อเนาะ เจ้า ไม่ได้ไป เจ้า ฟังทางบ้านทางจ้องก็ได้ เปิ้นถ่ายทอดเสียงเนาะ ทีมงานของอาจารย์วิศวัตร ตุ๊ปี้หนุ่มเขา เจ้า จะอยู่บ้านฟังนะเจ้า เจ้า สา ธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้า บุญฮักษาเหมือนกันเด้อ อนุโมทนา ก็หลวงพ่อกฤษปางโม่ แม่บุญพินอ่ำคด แม่สมผัส แม่ย้อยสันทราย จอมยุทธสองแผ่นดิน จอมยุทธนี่เปิ้นวันนี้วันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์เปิ้นด้วยเนอะ ขอบคุณเนอะ วันนี้เปิ้นจะไปทำบุญด้วย ขอมีความสุข มีความสุข มีความ สุขกายสบายใจ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองฮักษา อยู่ดีมีสุขเนอะ อ้ายเนอะ แล้วก็โทรจากลำปาง แม่เหลียวขวงเปา หมู่ 11 ป้อบุญตัน ป่าไร่ เจดีย์สามยอดเนี่ย แล้วก็แม่นิว แม่แหลง แม่อ้าย แล้วก็แม่สุขแก้ว ศรีลาพร แม่สุขแก้ว ศรีโพธาราม แม่เพ็ญขาวเตี้ย แม่ไข่แก้ว วงคำ มาเซอร์ไพรส์ตุ๊ลุงอู้ลาว จำเสียงบ่ได้ แม่อุ่นเรือนเนี่ย แม่อุ่นเรือนเนี่ยอยู่บ้านไหนหมู่น่ะ ปอนั้นครับ ปอนั้นปันเนอะ อันนี้ปอนั้นปันอินมา อยู่แม่ทา อยู่อัน แม่ทาเนอะ ทาดอนใจ แล้วก็มี โยมพรจากป่าเศร้าอุโมงค์ แม่สายทองห้วยกาญเนอะ แม่ทิมป่าแดด แม่ศรีวิไลดอยสะเก็ดป่าล้านน่ะ แม่ตา แม่ตาใน ปอบุญธรรมชัยกาด หมูเปิ่ง ซุมฟังตุ๊ลุงอยู่นะเนี่ย แต่ว่าอดบ่ได้วันเนี้ยเลยโทรมานะ มาปันโจกอวยใจ๋หื้ออัน ขบวนทุกขบวนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ อีหลอ ตุ๊ลุงก็ซุมฟังปอบุญธรรมทุกศีลน่ะ เปิ้นเป๋นจารย์ปุ้นเจ็ดลิ้นปุ้น อาจารย์พระครูมหาเปิ้นถ้าจะไปเข้าปริวาสก้า ตุ๊ลุงเชื้อเปิ้นก็เป๋นเจ้าแตนฮะเนาะ ปอ บุญธรรมชัยกาด แม่หลวงสุมาลังกาพิณ